Ghaqkhaer sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer sanqbof heu nar, guiqlanq dawq bof Lurkaf nae bof-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq tiq-anr nae 12-anr keuvni nar, kuirlaf Beqtuvluv-euq garkawv-anr myavni ngaeqkeuv taq-awr, yawhuiq 13-anr nae 28-anr nar, kuirlaf Pawrluv nae Miqyaer gar mr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Lurkaf tiqpov-aq nar, Pawrluv naeq-aer ir-eu mirnae, tiqjeq nar aqyawfmyav nae mawr bof-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof Kalizaq armur danqbae lar-eu garkawv hawr-eu, yawkawr ma-aer huiqlar-eu garkawv-anr boftaq-euq mae. Sanqbof heu dmq lafkhoer-euq garkawv deuq nar, Lurkaf sanqbof nae lar tawq laf-euq garkawv nae danqbae taq-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof 28 khof aerghaqni aryamq lafkhoer-euq garkawv deuq boftaq-euq mae. Aryamq teu nar, eqdiq 33-anr, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ngae nae danqbae-awr, eqdiq 61-anr Pawrluv Lormav meuq-anr bi kaflanr taq-awr, Gaersaq nae bidar-eu laer dawqluf ngae keuvni mae. Lurkaf sanqbof hawr-eu, Ghaqkhaer sanqbof, maqka markhaer bof-awr, nyiq dmqluf Tawrpirluv-anr bofnaeq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Lurkaf guiqlanq dawq sanqbof bof ngae, huiq-eu manr-eu Tawrpirluv-or laer bof-euq mae. Heugar hawngae, Tawrpirluv-aq, yawhuiq yawmanr tiq ghaq pyeuf gar dur-eu mae. Aerkhawf, Lurkaf Ghaqkhaer sanqbof-anr huiq-eu manr-eu laer maqkur taq. Heugar hawngae, Tawrpirluv teu ngae nar-aq, noeqdanr doelar-euq Kalizaq pyeuflar-euq laer siqlar-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof nar-aq, gaqnar yawhuiq 28 hmq byan-eu mae. Yawhuiq tiq-anr nar-aq, Yeqsur aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, nawmaf mqdzer mirdzer keuvni, ngaq-euq gharduq sarkir kamq mir taef-a laer aernaeq-awr, mqtav ghofdav ler-euq garkawv boftaq-euq mae. Yawhuiq nyiq-anr khoergar nae 10 nan nar-aq, eqdiq 33 Beqdeqgordeq arnan-anr Miqyaer ghaqkhaer 120 ghaq khoertav muiq-eu shawr-eu yawsanr bizaf le-euq garkawv boftaq-euq mae. Teu ngae nan lafkhoer, tsawrhaq 3000 ghaq aerghaqni ircuf shawr-euq mae. Yawhuiq smr-anr nae ghoeq-anr keuvni nar, laejae-eu lafkhoer tsaqgaq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani janr-euq danqbae-eu ghaqkhaer deuq-eu garkawv boftaq-euq mae. Aqyawfmaf khaeqgar khavgar hawr-eu, lavtsoeq lar gar yadaq khawf, khaqduq ni tsaqgaq davlef-euq mae. Danqbae-euq Kalizaq lafkhoer nae tiq ghaq pyeuf-eu Saqteqpaq, nuijan baqdanae bisaef-euq mae. Teu ngae, Sawrluv laer kur-eu ghaq khawf teugar jawr-awr, Saqteqpaq-anr saef gar nuima tsaq-eu mae. Aerkhawf, khoergar nae tiqkhaeq nar-aq, Yeqsur Sawrluv Daqmaqsaer meuq-anr leluf gar aqyawf-anr bimawr-euq mae. Teumirnae, Sawrluv Kalizaq pyeuflar-awr, myanrlar ngae ghawqmya ghaq kuirlaf Pawrluv laer siqnya lar-euq mae. Yawhuiq 10 hawr 11-anr nar, ghaqkhaer deuq nuisar of-eu aryamq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yeqhawrbaq kuirlaf Beqtuvluv-anr zmq-awr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu aqcawq tsawrjeuq jawrgar keuvni guiqlanq dawq bitsaf gaq ir-euq mae. Gar teu huiqlar luf ngae, Yeqsur-euq ghaqkhaer deuq-anr kur-eu gharduq, Kalizaq laer kur-eu dawq heu zmqdanq baelar-euq mae. Yawhuiq 12-anr nar, khaeq-eu khav-eu jeq parjav lar-euq mae. Heqlov kuirlaf Yaqkov-anr saef-awr, Beqtuvluv-anr nar tawq-anr nyaef anr-euq mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer nae kadov naeq-euq mae. Yawhuiq 13-anr nae 21-anr keuvni nar, eqdiq 47-anr nae 56 heu kaq-anr, Pawrluv nae aqcawq mirkhanq-anr smq dov byanni tsaqgaq ir-euq garkawv boftaq-euq mae. Danqbae-eu dov nar, Pawrluv Gurbaqlur irjawr lanr hawr-eu, Aqshav mirkhanq tiq tsanr nav-anr tsaqgaq ir-awr, nyiq dov aqyawf dov nar, aqyawf Aqshav mirkhanq-anr ghoflar-awr, Maqgeqdawrniv mirkhanq-anr hawr-eu, Heqlaqshav mirkhanq-anr tsaqgaq ir-euq mae. Smq dov aqyawf dov nar, oeq khof-eu dawqpae ga ler-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr arsaq saq-euq mae. Pawrluv nyiq dov aqyawf dov hawr-eu, smq dov aqyawf dov canluf ngae, muiq-eu shawr-eu yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer pardmq kofdmq bof-euq mae. Pardmq tiqdmq-anr, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer boftaq-euq Pawrluv nae can-euq teu nar, tiq muir maiq aerghaqni byan nga laer aer-eu mae. Yawhuiq 21 nar, Pawrluv yawlaeq maqanr gar Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef-euq garkawv mae. Yawhuiq 22-anr nae 26-anr keuvni nar, Yurdav mirkhanq-euq sanqpaq Peqlir maeqshi hawr-eu aqyawf-euq jawrduq-anr jawrlar-euq sanqpaq Beqtur-euq maeqshi maqaer, sanqpaq Heqlov Aqgirpav nyiq ghaq yawqghaq-euq maeqshi maqaer, Pawrluv dawq ngaeq-euq garkawv boftaq-euq mae. Teu ngae Pawrluv sanqpaq Gersaq jawrgar bi ir naeqlaf laer shar-eu mae. Teu ngae sanqpaq Gersaq nar, Lormav mirkhanq-anr nae huiqdzaeq ghaq pyeuf mae. Yawhuiq 27 hawr-eu 28-anr nar, Pawrluv nae Lormav meuq-anr shaqshaq zanqzanq-anr ir-euq garkawv hawr-eu, saqbaq cawv ir-euq garkawv jir boftaq-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof, Pawrluv Lormav meuq-anr yarkhaq bidar-eu laer bi kaf lanr taq ngae, arsaq saqtaq-euq mae. Aqyawf bi kaf lanr taq-euq khawf, aqyawf jawrgar kharlar-eu deuq-anr laejae-awr tsafgaq-eu mae. Nawr ghaqkhaer sanqbof-anr gui ngae, Miqyaer aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqgar hawr-eu, aqyawfmaf khaeqgar khavgar yadaq khawf, khaqduq ni tsafgaq davlef gar haw taq-awr, aqyawfmaf Miqyaer Mirkhanq-eu garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq-eu gharduq, zanrsanrkhof-anr gardanr tsoeqni zmq gar jir haw taq.